Halo guys, balik lagi di channel Alien Danger dan kali ini kita menjadi VTuber. Hahaha. Jadi Big Mom, ik. Big Mom yang bacanya dong. Fauji tuh, nah. Eh eh, sep. Tujuh kam, tujuh kam jadi bacanya Fauji lagi. Astagfirullahaladzim. Nah, kita matikan kamera. Setelah itu kita pilih Live2D-nya. Ini muka saya sudah tertangkap. Takang-takang kuhantam nah. Muka saya sudah tertangkap. Aing macan. Macan sange. Jeki, bahumu. Jeki, bahumu. Hei, jangan menangis. Kau kan laki-laki. Hei, jangan menangis. Kamu kan laki-laki. Jeki, bahumu. Bahumu. Jangan muha ikam jua yang ditampaiakan, Jay. Ringgan mul. Jangan jadi Funko atau Big Mom, ik, mantap pinanya. Bungul, kayapa? Jadi Big Mom. Hiyori. Kita ganti jadi Hiyori lagi. Ohayo minasan. Ya udah delaynya. Ulah-ulah bang, suara ikam jadi binian, ik. Bungul ba, ok, ayah hijrah. Aku bisa kontrol urang-urang. Ih, belajar lo pakai suara barbruh. Ohayo gozaimasu minasan. Nah, kayak bangsat lo. Eh, eh, kok ke situ? Iku ya. Iku yo janai. Oh my god. Ada iku. Alisnya kawa bagerak tadi. Wait, wait, wait. Rajib aja dah, julungi batu inya pakai voice charger. Ih, ih. Voice chat. Changer. Voice changing. Voice charger. Rajib kayaknya lebih lucu jadi VTuber. Natori Miara. Nah, kalau nggak salah Miara nih yang gede. Nah, halo. Uh, bergetar. Aku bergetar. Nah. Jaka lain ikam, ik, bisa anu ai aku. Okta. Sayangnya aku tahu. Jaka kada ketahuan nih kaya pinanya anu dah. Okta, Okta. Biji anjing. Ochinchin wa suki, Okta. Wuh. Wah. Stres anjing. Ochinchin wa suki. GWS anjing. GWS anjing. Gantilah kita dengan yang loli saja. Lagi mencari cara membanet streamer. Apa pas tatawa inya nih? Matanya sayu, Sayu Watanabe. Anu, delay jadi kurang. Ba, kenapa belum tidur? Ba, kenapa belum tidur anjing? Iyalah delay lah jar kabuhan ikam melihat. Ba. Kenapa belum tidur? Kenapa belum tidur? Kenapa belum tidur? Jangan-jangan ini debutnya Paik kena. Debut dong. Suaranya lah. Latihan. Latihan kaya suara binian. Suaranya lakian dah. Gengsi, Paik. Suaranya lakian Paik jikin. Gengsi ya, Pak. Onii-chan. Eh, pakai voice changer ik, atau pakai suara Google Translate barang. Okta, ayo buka Stres, anjing. celana. Kureport aja. Ayo, siapa yang mau dijoliin? Dislike lu syuting. Dislike lu syuting. Astagfirullahaladzim. Aku share ke grup wadahku jua nah. Dislike bro yo. Jangan di-dislike lah. Ayo, Okta, buka jua. Jadi masuk roti. Main apa nih guys? Aku lagi jadi Main game VTuber. Aku lagi jadi VTuber. Lutfi. Nah, bro, pakai muka aku, bro. Latihan pakai suara binian lagi. Kami kaya mau ubah kita suara. Bantu dislike, Pi. Bantu dislike. Bantu dislike. Ara-ara dulu bang. Tadi kena subscribe ya. Nah, iya. Ara, ara. Meresahkan. Woi. Woi. Giginya kadada. Halo, bro. Ada yang mau sama Om? Nah, ayo. Dang, mau mati ini dulu. Astagfirullah. Ya guys, kita hentikan dulu.